ए हगला आणी कार्या की टिप्पण वणी दूं, जीमवा बल्ले रोटियां को, ने मु बेऊ नाना ने स्कूल मोकल दूं तैयार करीने। शांति हुई जावे, आको दन वी जावे काम करता करता, पण टेमीज नी मले। मम्मी, मम्मी, एक खुशखबरी दऊं कई? ऐसी मस्त खुशखबरी के आप हुणी ने नी मो ती कोगा के वाह यार, कार्या कई खुशखबरी दे दी। ए खुशखबरी, खुशखबरी तो हुणातो रीजे, ने पहला तैयार हुई जा, स्कूल की ड्रेस पहन ले, ने फेर मु हुणाजे खुशखबरी। अतरेक मु तारे रोटियां को टिप्पण भी तैयार कर दूं। हदी तैयार वे, सर, हरक। ए बई, मारी वात तो हुण ले। माके तो स्कूल बंद हुई गया 31 तारीख तक। स्कूल बंद रहेगा माके तो। छुट्टियां पड़ी गी माके तो आज ती। ओ, छुट्टियां पड़ी गी तेरे? हाँ, आज पड़्या स्कूल ते, यानी कम लग, देख तो कई। जो अबे आको दन घरे बैठो बैठो माकी साती बारेगा। हैं? कने रखी तेरे छुट्टियां? सर, मु मास्टर ती मला, मु वात करूँ देखा वणा ती। ओ, मारे तो छुट्टियां पड़ी गई। उई, उई, अबे तो घरे रमा। उई। सर, रोटियां वोटियां खाई ले, ने साला तारा स्कूल में मास्टर ती बात करा बक्के। मालूम तो पड़े के कई वी रो। सर, रोटियां जीम। आओ बेन जी, आओ। कई हुआ, कई काम है आपके? अरे मार साहब, अरे मु पूछवा बल्ले आई के ये स्कूल बंद हुई गया कई? स्कूल तो बंद रहेगा बेन जी, पर आपके बालक क्यां, न जाने हीरो। कई नाम है आपके बालक को? ए, हमारे पासे तो उबो। ए कार्या, कई रे, क्या काटी गयो? आवे नहीं है? आओ, तेरे मार साहब के पूछूं यहाँ। ए बई, मार साहब ने कही देवे नी कि स्कूल बंद हुई गया, अब चाले नी घरे, मु तो नी आई रो यहाँ। ए, हम उजना मारना थी, यहाँ इधर, ए, वरना यहाँ मार साहब के हमे कूटी दूंआ। अरे मार साहब, यो है जो नानो बालक, यो अपने कार्यो। अच्छा, तो हाँ, अपने स्कूल कई वेगा के आज ती जो 15 तारीख, 31 तारीख तक के बंद रहेगा, 31 जनवरी तक। अरे मार साहब, ताने दुखी कर दिया इनी खबर हुणी ने। ने क्यों कार्यो इने कही रो कि मम्मी मु खुशखबरी हुणाऊं। खुशखबरी तो नी हुणी रहा, ने दुखी दुख कर रहा मु। ए, ये सोरा सोरी घरे के माथा पे तोकी ल्या मार साहब। तो अणा को स्कूल लगाई दो, कई कई तो करो, अणा की ट्यूशन लगाई दो, ताके यहाँ ट्यूशन मोकल दूंगा। अरे बेन जी, अबे मैं कई करा? सरकार को आदेश है कि स्कूल बंद रखणा, तो वा अबे बंद कर द्या। अबे ऑनलाइन भणाई वेगा अणा की, मोबाइल तो वेगा नी, मोबाइल में भणाई वेगा अबे अणा की। मोबाइल तो कोई नी मार साहब, पण ताके यहाँ पर ट्यूशन मोकल दूं, अने भणाया करजो, मारा ती तो नी आवे रावे घरे। सरकार ने आदेश करी मिल्यो के स्कूल में या फिर कहीं भी बच्चा पढ़ाई वेगा कोनी, पढ़ाई वेगा तो सिर्फ ऑनलाइन वेगा। तो नी बल्ले आप मोबाइल तो देवाणो पड़ेगा अने। अरे मार साहब, फोन तो देवाला की कोईज मत। अणके पप्पा के थो वो, वो कणा कशो पिमसन टच, पिमसन टच, कणा कई के नी, वो फोन। हाँ, उणका पप्पा घरे मोबाइल चार्ज मेली ने जाता, ने यो लई ने बैठी जातो। अच्छा, तो वण में पढ़ाई करी दो नी अणके, वण में पढ़ाई चालेगा फिर तो। अणका पप्पा के मोबाइल में लगवाई दो अणके ऑनलाइन क्लास। अरे मार साहब, मोबाइल तो थो, पण वी अणका कार्या का पप्पा वणे चार्ज मेली ने जाता, ने यो कार्यो निकाल लेतो वणे चार्ज थी, ने वो पुतरा पुतरी मारवा वारो खेलतो, ए गोरिया मारतो ये ती वे ने, हमोरा केतो, ए मार, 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 ए बंदो आयो, बंदो आयो, मार, मार, गोरी मार, गोरी मार, यूं करी करी ने हाका कर्याज करतो। ने एक दन तो लेटरिन में लई ने बैठी गयो फोन है, ने वहाँ हाका करे, "ए मार, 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 ए गाड़ी सड़ी गी मारे ऊपर, ए मार, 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 लाकड़ी की दे, बंदूक की दे", यूं यूं करी करी ने हाका करियो। तो एरे मेरे का घर का ने हुण ल्यो, जो की रा के, "ओ कार्या का पापा, घर में कई जनावर भरे गयो कई, मैं आवा के मारवा बल्ले, मार पे पराणी।" जो एक दन तो असा नाम खराब करियो अन्ने, के एरे मेरे का घर का लोग आई ने केवा लग्या, "वेंडो सोरो हालो है तो।" अरे बेन जी, अरे मोबाइल देवाड़ दो, अबे नी खेलेगा, अबे तो बंद हुई गया, अबे तो देवाड़ दो मोबाइल। थोड़ा ध्यान राखी दीजो आप भी, आप फंडे बैठी ने पढ़ाई करवाजो, आप भी तो भण्या तका होएगा। अरे मार साहब, भणी तकी तो मु भी हूँ, पण यो सोरो भणवा को नामीज नी ले, बल्दा के आके स्कूल का सोरा मु भणी दूँ, पण मार ती मारो सोरो नी भणावे। यो घर को मंतर घर में नी साले मार साहब। ताके यानी बल्ले कह री कि ट्यूशन लगाई लो, भले 500 हो, 50 हो तो ले लीजो, पण के ट्यूशन लगाई लो मार साहब। गरम गरम पोया, जलेबी, समोसा, 5 रुपया प्लेट, 5 रुपया नग, जल्दी गरम गरम है, आई जाओ, आई जाओ। समोसा, पोया ने जलेबी, गरम गरम। मुंडा में पाणी आई गयो मारे तो। कहनो पड़ेगा देखा मम्मी। मम्मी, मो तो भूख लागी री घणी हारी, घणी हारी भूख लागी मो तो। ए, माके स्कूल के हामे एक आदमी पोया को दुकान लगाई ने बैठो है, पर नई नई दुकान खुली है। मने हुण्यो घणा बढ़िया समोसा ने पोया ने जलेबी मले। मम्मी, आपकी तो फेवरेट भी है जलेबी। चलो खाई ला थोड़े खान, मजो आई जाएगा। मो तो घणी हारी भूख लागी। अरे सोरा, अबार तो रोटियां खवाड़ी ने इने, अतरी गरम भूख लागी तो। हैं? ये पोया जलेबी को नाम कई हुण्यो, हैं, डाकण मजो ऊपर पड़ गियो। आ, पिछला जन्म को भूखो तो कई, अबार तो रोटियां खाई ने आयो ने। हैं, चुपचाप ऊबो रे, मारसा की वात हुण, मु ट्यूशन लगाड़ी दी तारे, पक्के भण जावे, मारसा भणावेगा बे। अरे बेन जी, अरे बेन जी, यो कई की र्या? अरे ट्यूशन व्यूशन कई नी लगाऊं मैं तो, मारे तो नी चाहिए पैसा, स्कूल आड़ी मली रहा घणा मारे तो, सरकार दी रही मो तो खूब पैसा। अरे आप तो ऑनलाइन क्लासेस चालेगा इने की, ने ऑनलाइन ही पढ़ाओ, ने आप घर जाओ, ने आपके बालक के भूख लागी रही हो तो दुकान खुली हामे, कई नाश्ता बिस्ता कराओ ने। वा सती, साला करे। मम्मी, देख कतरी बढ़िया जलेबी बणी री। ए यार, रस में डबोक दी। देख कतरी बढ़िया है। अरे थोड़ी खाई ला बस, 10 रुपया की। ए सोरा, डब थाई मानी नी रियो। कोनी, कोनी मम्मी, नी लागी री मो तो भूख। चलो, चलो, अपड़े मोड़ो ही लोग घरे साला। चलो।